Bix a beele'ex túun? Kexi' wa táan a chan jaantke'ex píibe', kexi' wa táan a chan k'iimbeske'ex u k'iinilo'obe' u taal le k láak'tsilo'ob ki'ila'alo'ob animaaso'obo'. Tene' bejla'e' taak in jáan tsikbaltik te'exe' ba'axo'ob ku yúuchul tu k'iinilo'ob le noviembrea', tu ts'ook k'iinilo'ob octubre yéetel tu káajbalil u k'iinilo'ob noviembre. A wojele'ex suuka'anil ti' maaya kaaje' u ts'a'abal yóo' mayak che' wa yóo' tas che' u p'íit u janlil animaaso'ob, ku ts'a'abal uk'ul, ku ts'a'abal janal, ku ts'a'abal ch'ujuk, ti'al ka páatak u taalo'ob u ki'imak óoltuba'ob tu ka'atéen ichilo'ono'. Tumen beyo' suuka'an bix k beetik le ki'imak óolalil yéetel le k láak'tsilo'oba'. Chéen ba'ax túune' le ba'ax ts'o'ok u yúuchul bejla'a' táan in wilike' bey tun bin u k'askúunta'ale', wa táan u bin u jats'utskíinta'al, chéen ba'axe' ichil u jats'utskíinta'ale' ku k'askúunta'al. Óoli' bey ma' tu páajtal u na'ata'ale', óoli' bey k'as kúulkul paache' ba'ax kin wa'alika', chéen ba'ale' u jaajile' le kéen jats'utskíinta'ak jump'éel mayak che' tu'ux ku yets'kúunta'al u yo'och animaaso'obe', ma' jats'utskíintbil u beeta'ali', k'askúuntbil u beeta'al. Tumen le bejla'a' tuláakal le ba'axo'ob ku beeta'al k'íiwik wa ku beeta'al tumen le jala'acho'obo' ma' uti'al, u jaajile', ma' uti'al le animaaso'obo', uti'al cha'antbil tumen táanxel kaajilo'ob, uti'al u p'o'ik u yich le jala'acho'obo', uti'al u molko'ob taak'in, uti'al u konko'ob u pixan le k láak'tsilo'obo'. Le beetike' le kéen u beeto'ob túun le u janlil le pixano'obo', le kéen u beeto'ob le k'iimbesajo' ku ts'áaiko'ob jejeláas ba'alo'ob yóo' mayak che' kex tumen ma' bey suuka'an k beetik to'on yéetel k animaaso'obi', yéetel le k láak'tsilo'ob ts'o'ok u bino'ob táanil ti' to'ono'. Le beetik túune' tene' kin wa'ayike' ma'alob lo'obale' ma' k tsaypachtiko'ob, ma' k cha'ik u tusko'ono'ob tumen u jats'utsil, ko'ox a'ayik, wa bix kena'anil jump'éel mayak che' ti'al animaase'. Kin wa'ayike' ma' leti' ku ts'o'ol u t'aani'. Ba'ax ku ts'o'ol u t'aane' u puksi'ik'al máak le kéen u beete'. Ba'ax ku ts'o'ol u t'aane' u yóol máak u beetik ti'al u láak'tsilo'ob. Tene' kin wa'ayik túune' ma'alob lo'obale' ka páatak k ilik tu beele', ka páatak k tuklik tu beele', ka páatak k xíixtik tu beel le ba'axo'ob p'ata'an to'on tumen le nukuch wíiniko'obo', yo'olal ma' k k'askúuntik u beel le pixano'obo', yo'olal ma' k k'askúuntik u beel le k láak'tsilo'ob ku taalo'ob chan u xíimbato'on ti' le k'iino'oba'. Le xook kéen in beet bejla'a' a wu'uye'exa' yaan ba'ax túun yila'al yéetel, tumen yaan máaxe' mina'an Taak'in ti'e' ti'al u seten ts'áaik ba'al yo' mayak che' ti' u láak'tsilo'ob kimentako'. Ma' a wu'uyike'ex yaj óolalil, ma' u yantalte'ex yaj óolalil, ma' u ts'áaikte'ex yaj óolalil yo'olal ma' tu páajtal a t'akkunke'ex noj ba'alo'ob yo' mayak che' ti' pixano'ob. Ma' bey suuka'anil to'oni'. Le ba'ax suuka'an to'one', leti'e' ba'ax yaan to'on, suuka'an k jaantik yéetel k láak'tsilo'ob ts'o'ok u sa'atal u kuxtalilo'obo', leti'e' ba'ax suuka'an to'ono', leti'e' unaj k ts'áaik xano'. ¿Ba'axten? Tumen u ba'alile' leti'e' ba'ax ku náabat t puksi'ik'alo', leti'e' ba'ax ku yanta t óolo', leti' u jaajil, leti' unaj k ts'áaiki'. U láak' ba'alo'obo' ku kena'a tumen le jala'acho'ob chéen ti'a cha'antbilo', lelo' chéen jojo'on ba'alo'ob, lelo' je'el bix k a'aliko' chéen ti'a cha'antbil. To'one' yaan bix k beetik le k'iimbesaja' tumen ba'ax yaan tu táanil t óole' u kuxtalil le máaxo'ob kimentak to'ono'. Leti'e' u nojba'alil, ma' u cha'anili', ma' u jats'utsili'. U ba'alile' u ki'imakta yóol t éetel le k láak'tsilo'ob ts'o'ok u sa'atal u kuxtalo'obo', wa le kimeno'ob ku taal u láak'into'ono'ob ti'a ka páatak u ka'a kuxtalo'ob t múul éetelo', tumen le ki'imak óolalil ku taal ichilo'on yéetelo'obo' jump'éel nojba'aj. U'uy a wu'uye'ex túune' le xook kéen in beeta', tumen in wa'ayike' yaan ba'ax ku taasik ti'a k chan tuklik, yaan ba'ax ku taasik ti'a k u'uyik tu ka'atéen ba'axo'ob u ka'ansmaj to'on le nukuch wíiniko'obo'. Much u'uy a wu'uye'ex. Ja'il Pixan. K'amp'uche'en u xpu'ujukil u táan u yich u kokojkilil a beel tu t'o'ot'ol k'áaxil in lu'umil. Beyech k'ok'ob lelenkil u xokbil chuyile', beyech lo'obayen kéej ku báaxtik u yaakunaje'. J Booxni'e' sáansamal u na'akal tu yóok'ol u kootil a wotoch ok'ol chi'ibal, óoli' bey yojel táan u bin yiik' octubree'. Nukuch wíiniko'obe' ku ya'aliko'obe' táan u yéets'ik u beel u suuka'anil a wu'ulul. U muuk' u ts'u' a wóole' u péeksmaj u xsamal toosabil xaman ka'an, táan u páaytik u ke'elil nojol. U xpéelomil chuun sak'abe' che'ej ichil u ka'aj, u nalil koole' k'áants'ile'en u xlo'obayenil. Chéen ba'ale' xki'ichpana', le ba'ax ku ts'a'abal u nu'ukul bejla'a' ti'al u k'iimbesa'al bin a wu'ulul, ma' in wojle' wa yaan u yutstal tu t'aan a k'ajlayil, ma' in wojle' wa yaan u túumbenkuntik u asbe'enilil a wich. Su'ut koonbil cha'an a noj ka'anche'il, su'ut jójol ketlamil a k'iimbesajil, su'ut piisail a wo'och máaytibil iswaaj. Ja'alibe', tene' kex chéen jun chan luuch ja'e' yaan in wets'kuntik tu nojbe'enil a k'aaba', je'el bix suuka'anil sáansamal k máansik k kuxtalile'.